قدامك حديدة. ريحون شوي لين ما يجي هذا. تعال، تعال. الواحد ياخذ اغراضه، ده ما يضيع. مو مجاملة، ها. مو مجاملة أبدًا. هاي حقيقة. الدولة الديمقراطية، الله يحميهم، طالعونا من، هالعيلات ما لها ذنب. جهود الدولة الديمقراطية.